Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 5, jagittam, 2025 mo. De, da·ode mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalo de na·simangna 82 kal·a. Second-o de 76 kal·amo. Da·ode na·simangna, mijalo de anga na·simangna 92-kosa on·achimmo. 92-ko on·achim. 92-ko na·simangna hit number-o on·amo. Bang·batan mijal de 92-ko ra·e siengenok, aro anga 52-ko on·achim. Ian na·simangna 82-sa kal·amo. First-o de na·simangna namen success ong·jajok, sa up ka·e gojokmo. Jeko aganode 82 kal·anigimin, 90-o sa down kal·jok. 82 kal·a, 92-kosa angara on·skamo. Da·ode na·simangna second-o chance on·atachim, second-o de na·simangna anga 82-kosa man·skamo, 82-ko man·achim, 82-ko anga na·simangna hit number-o on·achim second-o de. Ian na·simangna pringo taria, second-o anga na·simangna tariamo, gugiminko taria gita dakaia, basakoba de pringon tari donanigimin. Ian na·simangna 7 house de namen success ong·skaa, second-o. Bang·batan mijal second-o ra·giparangde, house ra·giparangde man·skaengenmo. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko on·angna skang mingsa uiatengamo. Ripengrang na·simang video-ko serial nibo, badiao direct number, badiao hit number na·simang on·ako nikna gita man·genmo. Mijalo saksa mande de comment ka·enga. 60 ara bano on·a gnang ine aganengamo. Jeba ong·bo na·simang serial nigijagipade niknaba neng·gen. Anga na·simangna direct number, hit number dake pangnan on·rongenga. Aro PR number-koba dingtang mingbonga select ka·e on·atengamo. Saksa mande PR number-arako salanti gugenma ine aganenga. Basako PR number indakgipa salo gugenni ma·sijanigimin salanti on·naba nangaiamo. Unigimin je mandean na·simang angni on·ako PR number-ko ra·na sikja, direct number, hit number-ko ra·skana gita man·aigenmo. De, da·ode, boniko ra·boni aganja, na·simang, na·simangni namnigako ra·na gita man·aigen. De, da·ode, da·alni house-na anga na·simangna on·atgen. Da·alni house de, da·alni house-ko anga na·simangna minggni select ka·baengamo. Da·alni house de ian na·simangna 5, 3 mo. 5 ming 3-ko on·atenga. Ending de 3, 4. De, da·ode na·simang ian da·al salni bako na·simang je mandean house ra·na sikenga. 5 ming 3-ko ra·na gita man·aigen. Aro da·al salni bako na·simang ending ra·napade 3 ming 4-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna unikon kal·china gita tariatgen, na·simang kal·na gita man·aigen. Skanggipa na·simang unikon 53, 35 dake kal·bo. Aro 43, 34, 33, 54, 45, 53, 35, 43, 34 dake kal·bomo. Iano mingchigni gapja da·alba na·simang uniko tarie kal·na sikode man·aigen. De, da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangkode na·simang tarie kal·na gita man·aigenok. Da·ode anga na·simangna PR number-kon mingbonga select ka·baamo, salantide kal·jo ine agana. Salanti kal·joba anga na·simangna salanti gitan on·ataigen maina je mandean namnika uade kal·aibo. Basakoba indakgipa salo PR number kal·gennide darangan ma·sijanigimin an·tangni isapko on·engamo. De, da·alni PR number dean anga na·simang PR number or PR ra·na nanggija gita mingbonga select ka·e on·atengamo. Da·alni PR number ian 11, 00, 55, 66, 77. De, da·alde na·simang ia 77-ko ra·e nibo aro ia 11-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode na·simang ra·na kusi ong·ode ra·bo, ra·na kusi ong·jaode na·simang direct number-ko ra·skana gita man·genmo. Da·alni direct number-ode anga na·simangna pair number-kode ra·napskajamo. Da·alni direct number-ode, pangnan direct number-o anga mingsa house doniko na·simangna select ka·e on·rongenga, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni direct number-ode na·simang 9 house doniko anga na·simangna ra·baenga. 91, 90, 95, 96, 97. De, ripengrang, unikode na·simangna ia 96-ko on·atengamo. 96-ming ia 97-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna mark ka·atenga, na·simang ra·e nina gita man·aigen. Direct number-onikode ian anga na·simangna choose ka·e on·atenga, an·tangni namnikakomo. Haida na·simang kal·na kusi ong·ode kal·bo. Da·alni hit number-ko anga bon·kame on·atgen. Da·alni hit number-ode anga 6 house doniko na·simangna select ka·ba. 60, 61, 65, 64, 64, 67, 67. De, da·alde na·simang uniko 67-ko ra·e nibo, ia 60-ko ra·e nibomo, angni hisapni gita. Haida re·bagen re·bajawa iakode agana man·ja. Indiba angni hisapni gita na·simangna hit number-nikoba ia mingbongako select ka·e on·ataha, mingbonganikoba minggnide na·simangna mark ka·e on·atengamo. De, da·ode na·simang mijatamo angni jumang nikgipako na·simangna sualatgenmo. Re·bagenma re·bajawa iakode aganade man·ja. Mijalode na·simangna brush ge·gniko ra·ade uan na·simangna gni ong·genkon, niming gni ending ong·genkon oro ong·amo. Jeba ong·bo na·simangna 92-kode skuara skuni bakko wagam natanigimin 92-ko na·simangna hisapo man·anigimin on·achim. Indiba 82-sa kal·aijokmo. De, da·ode na·simangna da·alni jumangde indake nika. Na·simang kal·e nina sikode man·aigenmo. Saksa mande me·asara, chipuara namen kan·dikanamo, chipuara namen kan·dikana. Ia chipuko jangchio doktongengamo, jangchio doktongenga. Da·ode ia chipuara siaba sija, indaken giteke roengamo, giteke roenga. Na·simang iakon pi·e ra·e nina sikode, pi·e ra·e nibomo. Mande me·asani dokade go·olchisa dokanigimin, go·olde sa re·genma, dok re·genma, sa re·genkon, na·simangna ra·e nibo iakon. Haida na·simangna chipude sni ong·ode, 71, 17, 61, 16 dakeba na·simang ra·na gita man·aigen. Aro dokade dok, chipude sniba re·aia, na·simang 76, 76, 67 dakeba ra·na gita man·genmo. Important-de, mijalde na·simangna second-o 76 kal·anigimin, haida iako ultai ka·skanaba donga, 76-ko 67 dakerang kal·naba dongamo, na·simang iako kal·e niskana gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna jumangkoba pangnan agana gita basakobade ong·enga, basakobade ong·jamo. Mijaloba na·simangna namen 2 ending-de namen ong·achim, indiba anga na·simangna chetkode ong·jawakon ine chanchiamo, mainake chetdo i·pilanga. Uandake na·simangna jumang nikoba basakobade dingtange kal·aiamo. Da·ode ending-kode ra·a, house-ko gipinoniko ra·ataiamo. Dake na·simangna kal·ronga. Da·ode na·simang da·alni bakode dokade dok ong·aigen. Dakemang chipude saba re·ronga, na·simang 16, 61 dake ra·bo. Aro 76, 67-ko ra·bataibomo. Da·alni jumang gitade, indiba na·simangna anga hisapko on·ataha. Na·simang hisapko ra·na sikode, angni hisapkon ra·aibomo salantin. Haida ong·gen ong·jagen iakode agana man·ja. Na·simang je mandean house ra·na sika, house-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sika, ending-ko ra·aibo. Aro je mandean direct number, hit number-ko ra·na sika, pair number-kode ra·na sikja, uamangde direct number, hit number-ko ra·skana gita man·aigenmo. Na·simangni hisap meliode, ba angni donchanggipa na·simangna ia 9 house doniara baitaba mingko donchangaha, mingbonga on·atajokona ia mingbongakoba na·simang kal·e niskana sikode man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.